Dap é Wunpong amyû banshoq bang ngingón wángzán nyi kó sháng gaq. 2021 Oktoba 20 nyí Laiza TV mai Zaiwa dang é lutang pé lé ngò Toshi Htu Ra mai shi kyô é ló berâ nghut lhê. Ahkuî wó gyo yû râ wa lutang pé gi COVID-19 ana masa machang luî myhî tô é lungseng yit hpaqchî mhoq hen hap lé dum hpông nyi bê lutang, Hpakant má lungseng dû zo bang ra-am lungseng dum dû zo nyi bê lutang, Danai, Ledo hkyô yam pé má, wà pé má, hing mo pé mai ló é bang nyi tô é yanmai hkauzo hkaushuq mangkang dut ló râ lé mingbyu pé gyuq sang nyi é wa lutang pé lé wó gyo yû râ nghut lhê ô. Hpakant Mozija wà má Wunpong Amyusha Zinlum Hpung amyu shiyi komiti mai shi u luî ahpau ayû é za lungseng yit loq hpaqchî mhoq hen hap lé Oktoba lo sân mai dum mhoq nyi bê hkyô wó sé yû ra. COVID-19 ana dap mi ne masa u hki râ yanmai wunkat lé myhî tô é nghut lhê, ana dap huî é masa machang luî hkyem sa ló é yanmai dum hpông nyi bê hkyô eq ahkuî u gyè yan dabang pé má mit ló é maram má 10 yuq chân lé je mhoq hkam yû nyi é hkyô wó sé yû ra. Lungseng yit loq hpaqchî eq wang ngùn wó, wàmbaú muzó ralhum wó râ matú myit myoq byu luî laî lo bê zan pé mai mhoq byî é wunkat nghut é hkyô wó sé yû ra. Wunkat doq nyi é amyu hpoq myi pé lé lungseng yit hpaqchî lé mhoq byî é htoq agó, gó dû wang ngùn hkyô wó râ matú lé ahko ahkang byî tô é hkyô Wunpong Amyusha Zinlum Hpung mû yhumsîng Sara Dashi Naw Lawn taî ra. Hpakant Seng Tong Wunpong Amyusha Zinlum Hpung gi soq mû luî Hpakant Seng Tong má lungseng yit dabang hpông râ matú lé hen nyi zong é hkyô wó sé yû ra. Danai, Ledo hkyô yam má hing mo pé má hing dû zo nyi é bang lé KIA mai Oktoba 10 nyí chân mai hing a dû zo râ matú eq yhumsîng mau shut dum taû ló râ matú shi kyô tô é hkyô joq é nghut lhê. Ahkuî u hing mo pé má nyi luî hing dû zo nyi é bang ra-am gi yhumsîng mau shut dum taû ló é hkyô joq é nghut lhê, myo hpyang gi dum taû ló é hkyô a joq shi é za hkauzo mangkang pé myo ló râ lé gyuq sang nyi é hkyô mingbyu rayuq taî ra. ယဝ်ႉၵေႃႈ ၶုၼ်ႁၢင်ႈၼႆႉ ၶုၼ်ႁၢင်ႈၼႆႉ လူဝ်ႇမႃးၵႂႃႇယွင်ႈယွင်ႈမႃးဝႃႈလႄႈ ဢၢႆႈၽူႈၵဝ်ႇသေလႄႈ ဢိုမ်း ၸွင်ႇၵဝ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ၸႃႉဝႃႈၼႃႇ ဢၢႆႈၽူႈယႃႉၼႆႉ ဝႃႈတႄႉ မေႃၶၢၼ်ႉၼႃႇ ၸၢင်ႈၵေႃႈ မီးဝႃႈၼၼ်ႉ မီးလႄႈ ပႆႇၸၢင်ႈဝႃႈ မီးလႄႈ ၵေႃႈမီးဝႃႈငႃး ၵၢၼ်ယဵၼ်တူဝ် ႁူႉလီ ၶဝ်ယဵၼ်တူဝ် ၸၢင်ႈၼၼ်ႉ မီးလႄႈ ၶၢၼ်ႉဝႃႈ ၸၢင်ႈၵၢၼ်ယီႈယၢဝ်း ၼမ်ႉၽေႃးလူၺ်ႈ ၸၢင်ႈၵေႃႈယဵၼ် မီးလႄႈ ၽႃႈၵေႃႈယဵၼ် မီးလႄႈ ၼၼ်ႉလႄႈ ၵႆႉ ၵႆႉလူၵ်ႈဝႃႈ ၸၢင်ႈဝႃႈ မီးၵေႃႈယဵၼ် မီးဝႃႈ မီး ၵူႈလုၵ်ႈၵူႈၸိူဝ်ႉၼႆႉ ၵၢၼ်ယီႈယၢဝ်းလူၵ်ႈဝႃႈ လႄႈ ၸၢင်ႈၵူႈလုၵ်ႈၵူႈၸိူဝ်ႉ ယိူဝ်ႈၵႆႉငႃးဝႃႈ ၼၼ်ႉ ၸဵင်ႇမူႇမူႇမႃး Haú mau pé má hing mo pé má Myen gyè gumshem dap pé, haú mau má Pyithusit pé ahkun hkan sê guq zo nyi é joq wa nghut é hkyô lé wó sé yû ra. Wunpong Mingdan Shanglot Hpung KIO asuya gi Yuzana kompani má mû zuî saî é byu pé lé Oktoba 20 nyí ló htang tô mù yhumsîng mau shut ló râ matú zai tô é hkyô wó sé yû ra. Hpakant má Myen asuya mai lungseng dû zo é hkyô lé a kut râ matú tara wang lhamó hkyuq hkyap myhî tô é ahkyíng nghut lhê, rayuq gùng lungseng dû zo bang ra-am gi dum dû zo nyi bê hkyô mingbyu pé taî kyô lo é mai wó sé yû ra. Ahkuî u COVID-19 ana hê gi macha yanmai mû zuî saî lé wuî hke nyi é ahkyíng lungseng dû zo é muzó lé myhî tô é nghut luî mingbyu pé wàmbaú muzó a bo, wuî hke nyi é yanmai lungseng dû zo é hkyô má kompani pé a zuî saî lhê, rayuq gùng lungseng dû zo nyi é hkyô Hpakant Longhkang má sun rayuq taî ra. ၵၢၼ် ၵၢၼ်ၼႃႈၽႄႈၵေႃႈ သီႇဝႆႉၼႆႉ ၼႆႉ ၼႆႉ မၼ်းၸဝ်ႈလႄႈ ဢၼ်ၼႆႉၼႆႉ တႄႉ ပတ်ႉတႃႉ တႄႉ ၽူႈၵေႃႈ လေႃးၼႃႇ ငႃးၵေႃႈ သုင်ႇၵႃႈ ငႃး ၵုမ်ႇပၼီႇ ၼႆႉ ၵႃႈၵႃႈ ၼႆႉ မႃးၽင်ႇတဵင်ႈ တႄႉ ၼႃႈသူၼ် တၼ်းၼႆႉ တပႆႇ ငူဝ်ႉယွင်ႈၽင်ႇ ဝႃႈၼၼ်လႄႈ ၵုမ်ႇပၼီႇ ၵႃႈၵႃႈ ၵေႃႈ သၢင်ႈတဵင်ႈ လေႃးမႃးလႄႈ ၸၼ်ႉတႄႉၼႆႉ ၸၼ်ႉၼမ်ႉ ၸွပ်ႇၽၼ်း ရႃႇငႃး ပေႃး တၼ်းၼႆႉ သီႇဝႆႉၼႆႉ ၼႆႉ ၼႆႉ ဢဝ် ၽတ်းၸၢင်ႈဝႃႈ ရႃႇငႃး ၼႆႉ ၵေႃႈ ၽင်ႇၵႃႈၼၼ်ႉၼႆႉ ၼၼ်ႉလႄႈ Hpakant má COVID-19 ana dap huî é hkyô pé lé myo hpyang yom ló bê nghut mù Hpakant, Longhkang wà é Mowan noku jong pé, zoshâng mhoq jong pé lé dum hpông nyi bê hkyô dum soq taî é mai wó sé yû ra. Ahkuî u Hpakant má mingbyu wuì yuk yô hkyô bo luî wàng lu wàng lang mù a wó zuî saî zo shi nghut lhê, ikun hkaû wuî hke hkyô pé lé wó hparan râ matú lungseng dû zo é hkyô, lungseng gai pé lé dum hpông é hkyô, se manu pé lé hî pé má htoq yom luî ûng zo nyi é hkyô pé wó sé yû ra.